Adishatz a tots e planvienguts ad aquera navèra edicion de Cara e Cara consacrada ad actors institucionaus e culturaus deu 64. Tà uei que recebem ua formatora per adultes qui òbra au sen deu CFPÒC d'Aquitània. Adishatz, Julie Courtadiou. Adiu. Bon, alora que'ns parlam los setmanèrs, donc coma cors setmanèrs taus adultes qui's debanan cada setmana, voilà, qu'an hèit la lor entrada, pauc a pauc, lo hialat que's torna hicar en plaça. Vos personaument ètz responsable de quant de cors en lo vòste sector? Alors, au nivèu deus cors setmanèrs, que n'èi dus a Pau, qui's debanan a la Tor deu Borrèu. D'acòrd. Donc, un de nivèu un, debutants, e un de nivèu avançat. D'acòrd, que rapelam donc tanben que lo CFPÒC qu'ei formacion professionau, donc asseguratz tanben formacion de professionaus a la lenga? E quiò que, qu'asseguram la formacion Ensenhar, donc regents e professors qui passan deu francés au gascon. E après, jo qu'asseguri la formacion deus agents deu CD 64, lo Conselh Departamentau, la formacion de Fanny Châtelain, qui canta en las Mondinas, e pensi qu'ei tot, que'n desbrombi, pensi. Que va tornar. Bon, que podem parlar dilhèu deus agents, donc departamentaus, per'mor ei pas tant comun qu'açò d'aver monde, donc foncionaris territoriaus qui s'interèssan a la formacion a la lenga. Quaus impressions avetz encara d'aqueth monde qui, quan aprenen la lenga dab vos, que son molt interessats, sint? Be, que son, alors, augan qu'ei sonque hemnas, donc que son hèra interessadas pr'amor que serveish, que n'i a qui son en ligam dab monde qui parlan la lenga, monde qui son per la campanha, meilèu, puish que n'i a un qui tribalha aus archius departamentaus e qui adara ei en capacitat de perpausar visitas en francés e en occitan, pr'amor d'aqueste cors. D'acòrd. Lo monde que son en contacte dab lo miei rurau, çò qui hèn exactament, com? Be, qu'ajudan au nivèu sociau o de las ajudas que pòden perpausar lo monde deu Conselh Departamentau. E de díser adishatz en plaça de bonjour que permet de desblocar. E quiò, a còps, voilà, que pòt desblocar causas, e puish que i a tornats de monde qui son urós de poder emplegar la lor lenga en passar un aperet au Conselh Departamentau. D'acòrd. Bon, lo recrutament deus eslhèves, quin e's debana? Qu'ei a l'anciana au boca-aurelha o que i a medium navèth tad at har? Be, au nivèu de la formacion professionau, que i a totun comunicacions, hein, au nivèu de las institucions. E après, au nivèu deus setmanèrs, qu'ei drin de tot, voilà, que comunicam sustot suus hialats sociaus, que vam díser, bon, Facebook, tà non pas díser, e après que va estar, voilà, drin de boca-aurelha totun. D'acòrd. Mes lo monde que vienen essenciaument a's har plaser aus setmanèrs? Oui, tà's har plaser o pr'amor que vienen d'arribar e qu'an la hami de conéisher la cultura e la lenga nosta, donc aquò que's ved, mei anar mei, sustot au nivèu deus joens, o après que i a monde qui vòlen tornar parlar la lenga de casa, que donc. Bon, ètz de la mena d'aqueths formators, donc deu CFPÒC, qui hèn quilomètres, per'mor que cau rapelar que lo hialat deu CFPÒC que s'espandeish d'Artigalotan dinc a Anglet, voilà, de l'aute costat, e tanben en passar per Sent Mont e Preishac d'Ador, deu costat de Gèrs, donc avetz avut aquera experiéncia, donc, d'anar un drin dens tots los cantons deu Biarn, o? Alors, jo, au nivèu de la formacion professionau, òc, pr'amor que parteishi dinc a Salas tà ensenhar, l'an passat qu'anèi dinc a Biust. Voilà, qu'èm drin caminaires a còps. Après, au nivèu deus setmanèrs, qu'emplegam vacataris tà assegurar los cors. Çò qui demandan en règla generau lo monde de formacion professionau, çò qui son los besonhs a l'ora d'ara, bon, en delà deus besonhs hòrt especifics deu monde deu departament? Mès, bon, dejà que's cau adaptar au mestièr de la persona qui ei en formacion professionau, donc que pòt estar tà quauqu'un qui tribalha en calandreta, per exemple, conéisher lo vocabulari de la classa, estar en capacitat de parlar dab lo regent, la regenta o los mainats, que pòt estar presentar un espectacle o un concèrt en occitan, voilà, per exemple. D'acòrd. E çò mei? Après, ben oui, qu'ei tanben ua coneishença de la cultura, pr'amor, ben, la lenga qu'ei forçadament ligada a la cultura, donc, voilà, los cors, ouais, que's deishan har descobrir tanben la partida culturau, qui vam díser. E vos, en retorn, avètz l'impression d'apréner quauquarren au contacte d'aqueth monde? Ah oui, ben, tostemp qu'èm en l'escambi, dejà la descobèrta deus mestièrs, pr'amor a còps qu'arribam en institucions, ne coneishem pas çò qui s'i passa, quaus son los mestièrs a l'endehens, donc qu'ei ua bona experiéncia. D'acòrd. Avètz meilèu tribalhat dab joens, si tornam sus la vòsta experiéncia passada, per'mor qu'avètz tribalhat en animacion tà la Calandreta Paulina, donc la Calandreta de Pau, qu'ètz estada directora de CLAE, donc Centre de léser peus mainatges. Çò qui hè, donc, de passar a un public adulte, n'i a pas tant de diferéncias qu'aquò? Totun, au nivèu de l'autonomia, que n'i a, e urosament. Mes non, après, enfin, ouais, au nivèu de la pedagogia, enfin, voilà, que i a un ligam, totun. Bon, ben, forçadament, ne son pas causas taus mainats que perpausam, mes qu'èm enqüèra, voilà, en la transmission de la lenga. E avètz ua preferéncia tà l'un o tà l'aute, o? Ah non, los dus, voilà, que hè plaser de har ua pausa dab los mainats, mes qu'èra, voilà, qu'èra un plaser abans tanben. D'acòrd. Bon, que rapelam tanben qu'avètz ocupat un miei temps a l'Ostau Biarnés, qu'ei ua auta forma d'experiéncia. Çò qui v'a aportat açò en contra? E ben, d'aver ua coneishença deu hialat associatiu, sustot en Biarn, puish après, ben, qu'èri a l'arcuelh, donc, voilà, qu'èra ua bona experiéncia. D'acòrd. Bon, qu'avètz justament aprés la lenga dab los semanèrs deu CFPÒC, bèth temps a, quant de temps a exactament? 4 o 5 ans a. 4 o 5 ans a, bon, qu'ei plan. E ua façon de tornar la cortesia tà vos, o pas? Sèi pas, enfin, oui, que l'èi aprés, la lenga, pr'amor de, enfin, deu men tribalh a la Calandreta, mes tanben pr'amor, oui, qu'avoi la hami de l'apréner, pr'amor que l'entenoi mainada a casa, donc qu'èra ua mescla enter biarnés, bigordan, carcinés, donc quauquarren, hein, totun. Èra ric, mes voilà. E, ouais, qu'èri en cèrca de las arraditz. Donc qu'èra lo mejan d'arretrobar tot aquò. Qu'i avè dejà, donc, un terrador prèste tà recéber, donc, aqueth saber, si podem díser. E quiò, quiò, qu'i avè la compreneson, mes vertat, voilà, la familha ne balhè pas la lenga, n'èra pas quauquarren qui's transmetè. D'acòrd. Bon, avètz donc los cors deu semanèr que tornan préner, qu'at rapelam, donc lo hialat, donc, deu CFPÒC que s'espandeish, bon, adara qu'ei sus tres departaments, e seretz interessat, vos, d'anar donar cors sus tota Navèra Aquitània, qu'ei un territòri pro larg, totun? E òc, e puish que i a adaptacions aus dialèctes, donc, voilà. Que v'agradaré d'at har, o? Lhèu dab ua formacion abans, òc, perqué pas, mes voilà. Après, qu'avem dejà hèra de tribalh peu Biarn, donc. Bon, d'acòrd. Ben, escotatz, mercé plan, Julie Courtadiou, que podem desirar bon astre, donc, au CFPÒC, tà contunhar a formar locutors navèths e o confirmar locutors ancians. E mercés d'estar vienut. E ben, dab plaser. E adish, com disètz? Ah oui, adish. Mercés a vosautes e vosautas d'aver seguit aqueth navèth numèro de Cara e Cara. Tà las prumèras!